တမုဲင်ꩻ အဝွေꩻနာꩻ သမ်းထွတ် နီဗုံးတောင်းသား တဲ့ ဝွေꩻလွေꩻတောင်းကိုကွေး တဲ့ ယိုနဝ်ꩻ အဟုန်နဝ်ꩻ ရိုးကျေဗွာလင်ကျူး တဲ့ ယောနမ်းရာ ကဒေါ်ႏ နေနဝ်ꩻ ကျာႏနေ။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ အနေ နေနဝ်ꩻ ကျာႏနေ ပေႏနီအုံစုပင်စကဲနဝ်ꩻ ထွားနီ မန်းနေ တဲ့ ဆင်းတဲ့ ဟဲ့တမုဲင်ꩻတာႏနဝ်ꩻ ဟဲ့ နီခင်ႏလမ်း ပေႏနီအုံတခါ ကိုအုံတဲ့ ဝွေꩻသီးအသီးလူး။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ ခွန်မုန်တပါနော်၊ ခွန်တဲတပါနော်၊ တမုဲင်ꩻတပါနော်၊ အင်ကုဲင်သီးလူးဒျာႏနေ။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ ပေႏအတဲ ပေႏဗာႏခုဲင်းတာႏ ပေႏနီချက်အုပ် ပေႏတဝ်း ဝွေꩻသီး အဝ်ႏမာꩻ နီသမာထွတ် မွေးတဝ်းနေ သီးထွတ် နီသမာထွတ်ဒျာႏနေ။ မွေး အနေဒျာႏနေ တမုဲင်ꩻတဝ်းနေ သားထွတ်တထေတဝ်း သားထွတ်လိင်းတိန်တိန်တင်းနေ။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ နီထာꩻမာꩻ နီတိုသို ကဝ်ထုန်ကုဲင် အင်အလုံနဝ်ꩻနေ။ မွေး နဝ်ꩻထေဖုံႏ ဆော့ဆော့ဖုံႏတဲ့ အမာꩻလဲ့ ထာꩻမာꩻ ကရော့။ တောင်ကွေးနေ တမ်းနီကွန်နီ အမာꩻလဲ့ ထာꩻမာꩻ စွုမ်ႏနီ စွုမ်ႏနီနေ အဝ်ႏခါ နိုင်ထန် နိုင်ထန်နေ။ တီပွေးကူတဲ့ တမုဲင်ꩻနေ ထီးကော့ငါးဟာ တဲ့တဲ့။ အဝ်ႏတဲ့ အနေ ခင်းနေ အဝ်ႏချပ်တဲ့ လိုအဝ်ႏ နီကွန်နဝ်ꩻ တာင်းအဝ်ႏနေ တဲ့ တွမ်ႏသီးနီဆဲ့ သားဖုံႏတဲ့ အနိုင်ထန် နိုင်ဆင်ဆင် အလိုနဝ်ꩻပါ။ တဲ့ကွာ နီနီနေ ခဝ်ယိုတဲ့ ပွိုးနေနဝ်ꩻ။ မွေးသွူ။ မာꩻကွေးမယ့် တေဆောင်ပါ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻနေ သော့သော့သားနဝ်ꩻ တော့တဲ့နဝ်ꩻ လဲ့ နေတဲ့ အင်မာꩻဒီ နိုင်ဖေႏယို အလိုနေ။ မွေးသွူ။ ပင်တေဆောင်ပါနဝ်ꩻနာꩻ စနီနာꩻ အဝ်ႏထေ သော့သော့သားနဝ်ꩻနေ။ မွေးသွူ။ နေ တမုဲင်ꩻ ကဲက်တော့ကဲတဲ့ ကျင်လိုအာ တက်ကို သုံးကြီးနီ ပီတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်းလောင်းတိုလျော သွောင်နိုတဲ့ အပေချက်အဝ်ႏနေ။ အပေမွိုန် ထမ္မာ မျိုꩻမဉ်ꩻ ခင်းနီ အခင်းခါ အခင်းခန် တိုလာလဲန် ပလာင်နဝ်ꩻနာꩻ အဝ်ႏငါ ဗာငါ သွန်းဆုံး သူလာ နိုင်လို့ ပလာင်ပွဲယို။ မွေးတရာ မွေးနဝ်ꩻ တဲ့ နင်လိုတဲ့ ယုံအံႏတဲ့ နီနေ။ မွေး ကွေးတဲ့ ပေႏကော့ကွေး ပေႏယုံအံႏနဝ်ꩻ။ မွေး လိုင်ယိုတဲ့ မာꩻကြာမီ မျောလဲ့ လိုင်ထမ်းလုံးတဲ့ ဝင်မာꩻ လွေꩻလဲန်တဲ့ အထီဒျာႏတဲ့ အလုပ်သား ပဲင်ထဲင် ခဝ်ကောင်းပင် အပရာနေနေ။ မွေးသွူ။ ဝင်ကော့တဲ့ ဝင်မာꩻ နီနဝ်ꩻဒျာႏ နီသား သေတဝ်း နေ နီတဲ့ နီသေတဝ်း ဝင်မာꩻ ဝင်ယိုကျာႏနဝ်ꩻနာꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ လောက်ယိုခါ လောက်လိုပြင်မာꩻနဝ်ꩻ ပတ်စပ်သားနေ ယိုခါနဝ်ꩻ နီခါꩻ လိုꩻခါꩻ ပွဲတောင်ယို ငါနေ လပ်ပင်လို့ ပါꩻခုဲင်းတဝ်း။ ယိုတဲ့ ထာꩻဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏခင်းပီ လူးတဲ့နေ မာꩻအထီကားတဲ့ အလိုမိန်းမာꩻတဲ့ ထာꩻမာꩻနေ မာꩻတဲ့ ဆောင်တောင်နော်။ မွေးလာတဲ့နေ။ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ စနီ ကမိန့်တိုနဝ်ꩻ ဟဲ့တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့တမုဲင်ꩻလ နမ်ဟူနဝ်ꩻ နမ်ဟူနဝ်ꩻ တဲ့ သီးကျာႏတုန်းကွေး ဝွေꩻလဝ်းအုံပါးတဲ့ ဝွေꩻမာꩻ ကတော့ သီးတန်းသူတဲ့ ဝွေꩻဒေါ့ꩻပေႏ ဆုံးနီဖြော်ခဲတဲ့ ယို ဝွေꩻဒေါ့ꩻ ကျာႏနဝ်ꩻ မာꩻကွေးတဲ့ ကိစ္စ ကျာႏလမ်း သမ်းအဝ်ႏနဝ်ꩻ မာꩻပဲင်မောင်ပါ ဝွေꩻနဝ်ꩻနေ။ မောင်းတိုမာꩻ အမာꩻ တမုဲင်ꩻတက်ကနော် တဖီတန်းတောင်ꩻနီ သီးချင်းလဲ့ကနော်။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ ပေႏနဝ်ꩻ သီဆောင်မာꩻ သူ မွေးလဲ့တန်းနော်။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒရာအာႏ မာꩻတုန်းကြိုးပါ ဒရာအာႏ ကြိုးမယ့် တင်ပီတောင်ꩻနီ။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏချုပ် ချုပ်ပိုယို နဝ်ꩻမာꩻ ကိုတင်ချုပ်ချက်ပိုနေ။ မွေးသွူ။ သော့သော့သားလမ်းတဲ့နေ အုံဒျာႏနေ သော့သော့သားဖုံႏ ကတော့ တဲ့နေ အုံလူး။ မွေးသွူ။ ချက်တို့နီနဝ်ꩻ အုံသော့သော့သားလမ်းနဝ်ꩻ အနေခင်းနေ။ အဝ်ႏသီး နက်ကူတန်းနော်။ အဝ်ႏသီးဒျာႏ သော့သော့သားလမ်းနဝ်ꩻ။ မွေး အဝ်ႏသီးနဝ်ꩻ ပေါ်မီ ခွဲမြဲလို့ မာꩻကိုနို့တန်လဲ့ ချက်နဝ်ꩻမာꩻ ထီနောင်ꩻလို ထီနဝ်ꩻ အဝ်ႏသီး နက်ကူနေ နက်ကူနဝ်ꩻ ထီထမ်း ထာꩻမာꩻ မာꩻတဲ့ အုပ်စွပ်တော့ နက်ကူနေ။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ သာတင်ပေးမောင်နော် အဝ်ႏနဝ်ꩻလွေꩻ ငါတင် ကွေးကွေးအဝ်ႏ။ မွေးလာတဲ့နော်။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ ထင်ထိုး။